Bouba! Zot ankor anraze, en? Ok. En lot fanm ankor mon pou donn zot. I annan en pe fanm anler kot nou la. Mon pou donn zot en lot fanm ankor pour koze pour zot. Ok? Sa se Flory Larue. Flory i nou reprezantan pour distrik Anse Royale. I la, mon a les li dir zot de parol. Donn Flory en gro lanmen, silvouple. Bonn apremidi, Perseverance. Zot tou zot la? Anse Royale, nou la? La nou la. Bonn apremidi tou dimoun, byenveni. Parey Aina in dir, nou'n pase dan nou motorcade, nou'n vwar en kantite dimoun dan zot lakaz, me zot ezite pour vini. Alor nou, nou'n vini pour reprezant zot lo sa laplenn. Selman zot pe ekout nou, zot pe tann nou, e letan zot vwar nou lafors, i donn zot kouraz, zot konnen zot pa zot tousel. Akoz isi Perseverance i en landrwa kot Parti Lepep pe persekit piblik. I pe dir zot ki zot pa pou ganny zot lakaz, i pou tir zot dan zot lakaz. Me sa bann dimoun, zot lakaz zot pe peye, zot pe travay, e zot en Seselwa. Pe enport ki parti politik ki en dimoun i siporte, ou pa kapab zwe avek son lozman, son kouvertir, akoz i en drwa bazik ki tou dimoun i bezwen annan, e letan i annan sa drwa, nou pa devret zwe politik avek. E nou dan LDS, nou le fer sa sanzman, ki letan nou, nou vin o pouvwar, nou pa pou zwe politik ek nou, pa ek nou. Nou vin met en sistenm an plas ki fer ki 40 an Lepep in la, i pa'n met en sistenm ki tou dimoun i egal. In fer en sistenm ki annan ek nou, pa ek nou, e bann ki ek zot, nek zot anbeli zot lekor, e dimoun i vwar ki la prezan nou annan 40 poursan dimoun ki pe viv dan en lavi dan povrete. Me sa bann dimoun, akoz zot pa ek zot, zot ganny penalize plis. E pli dimoun i annan bezwen, pli zot ganny penalize, pli zot soufer. Bomaten mon'n al kanpanny Cap Bon Jean. Mon'n zwenn en madanm, i en civil servant, i annan 6 an i pe pey lakaz avek HFC. Sa madanm i war dimoun vini ale ganny lakaz. Li i ankor pe atann. Son file i perdi, i refer nouvo file. Me li, letan SNP ti fer son meeting Anse Royale en zour, i ti desann, i ti al bor lanmer ek son zanfan, i ti ganny en phone call, zot ti dir li koumsa, nou ti vwar ou dan lans. I dir, be mon pa ti'n al meeting mwan. Mon'n al ek mon zanfan, ti annan en meeting, mon pa'n al meeting. Me selman in ganny penalize, in ganny met pli ba lo lalis, i nepli en priyorite li akoz i lopozisyon, i pa ek zot. Be sa sistenm, nou dan LDS, letan nou sanze, tou Seselwa i egal. Sa ki nou, nou pe lager pour legalite Seselwa, ki demen nou tou nou parey. Savedir nou envit nou bann frer, bann ki pe ekout nou, ki pa opozisyon, ki Lepep, ki la dan Perseverance. Letan en dimoun ki reste next door ek ou, li, son lozman i ganny threaten akoz li i opozisyon, ou leker pa fer mal? Akoz letan li i ganny tire dan sa lakaz, kot i pou ale li? Kote i pou reste letan nou zwe avek drwa en dimoun? Be nou, nou pou konstri en lasosyete kot tou dimoun i egal, e mwan sa i mon vizyon. Dan Anse Royale, letan mon fer mon kanpanny, mon nouvo lo lasenn politik, dimoun pa konn mwan, mon pa en lider ki'n la lontan. Me la letan mon'n vini, mon pe vin, parey bannla i dir koumsa, letan mon pe vini la, gete, kale devan. Kile mon pe vini! Letan prezan, mwan mon pe vin avek en sistenm egalite pour tou dimoun. E konman en manm Lasanble, si mon ganny elekte dan Anse Royale, si mon vin sa dimoun ki ganny mete kandida dan Anse Royale, mon pe vin met legalite. Mon met tou pep Seselwa devan, nenport ki kouler ki zot ete, e sa i fason ki nou, letan Wavel i dir ki nou en aktivis, i koze, Wavel i dir ek tou dimoun, sakenn de nou i en aktivis. Nou bezwen get nou vye paran, eski i konpran sa logo? Demen i pou al vote, pou annan senk, sis dimoun lo sa papye. Eski i pou kapab idantifye ki sa i sa sanzman ki li i le? Nou bezwen fer sir ki i konpran. Nou bezwen fer sir ki tou dimoun letan i al tik, i tik dan sa bwat ki byen. Savedir sakenn de nou i bezwen get dan nou fanmir. Sakenn de nou i bezwen get sa manm Lepep, sa manm fanmir ki ankor Lepep, koz avek li. Pa zour li. Pa dir li i kouyas, i pa war kler. Nou montre li ki nou, nou'n sanze, nou'n sorti laba, nou'n sanze. Eksplik li akoz ou'n sanze. Eksplik li ki kalite fristrasyon ki annan dan lavi, ki i bezwen fer sa sanzman pour nou bouz devan. Pa zis nou, me nou pei antye i bezwen bouz devan. Alor ed li. Nou tou nou en aktivis, fer li ek nou leker, fer li ek lanmour. Annou pa zoure. Annou gete dan nou prop fanmir ki mannyer nou kapab ed bann ki ankor Lepep. Annou get nou bann dimoun ki nou travay avek, ki mannyer nou kapab ed sa parti sanzman. Akoz sa i en mouvman, i nepli en parti. I en lanmour ki sorti profon piblik Seselwa antye. I sorti dan zot leker. I en mouvman pour sanzman pour pei antye. Nou tou nou en aktivis, nou tou nou bezwen travay for. Si sakenn dan son distrik i anvi sa sanzman, i bezwen fer sa travay. Savedir prezan, zot pli for ki mwan. Zot dan zot distrik, zot pli for ki nou tou. Akoz zot, zot pe zwenn en dimoun toulezour zot kapab koz avek, zot kapab sanz son leker, zot kapab fer li vot pour LDS, pour sanzman, pour lanmour Sesel. Akoz sa ki nou, nou pe rode. Nou pa zis vin ranpli laplenn, nou fer sanzman pour pei. Mon remersi zot pour zot prezans. Pran sa parol a ker ki Wavel in dir, nou tou nou en aktivis, konmans nou travay depi demen. Eleksyon pe vini, anba lipye, tou dimoun i bezwen ed nou travay pour nou kapab sanz sa sistenm. Mersi. Yes, Florida. Florida, go la, man.